ލޯބިވެތި އިއްޒަތްތެރި އަޚުންނާ އުޚްތުން، ބަރަކާތްތެރި ރަމަޟާން މަހަކީ އެ މަހެއްގަ ކީރިތި ޤުރުއާން ބާވާލެއްވި މައްސަރު. މާތް ﷲ ވަޙީ ކުރާފަނީ، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. މާނައީ، ރަމަޟާން މަހަކީ އެ މަހެއްގަ ޤުރުއާން ބާވާލެއްވި މަހެއް. އެ ޤުރުއާން ބާވާލެއްވީ މީސްތަކުންނަށް ހުރި ތެދުމަގެއްކަމުގައްޔާއި، ހިދާޔަތާއި ޙައްޤާ ބާޠިލު ވަކިކޮށްދެނިވި ހެކިތަކެއްކަމުގައި. އެ ޤުރުއާން ބާވާލެއްވި ރެޔަކީ މާތްވެގެންވާ، މަތިވެރިވެގެންވާ، ބަރަކާތްތެރި ރެޔެއްކަމުގަ ކީރިތި ޤުރުއާނުގަ މާތް ﷲ ބަޔާން ކުރާފަ. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. ހަމަކަށަވަރުން ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އެ ޤުރުއާން ބާވާލެއްވީ ބަރަކާތްތެރިވެގެންވާ ރެއެއްގައި. إنا أنزلناه في ليلة القدر. ހަމަކަށަވަރުން ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ޤުރުއާން ބާވާލެއްވީ ޤަދަރު އުފުލިގެންވާ، މަތިވެރިވެގެންވާ ރެއެއްގައި. އެރޭގެ މާތްކަމާ މަތިވެރިކަން ބަޔާން ކުރައްވާ، މާތް ﷲ އަންގަވާފަވަނީ، ليلة القدر خير من ألف شهر. ލައިލަތުލް ޤަދުރު ކީރިތި ޤުރުއާން ބާވާލެވުނު ރޭ 1000 މައްސަރުރެ ހެޔޮކަން ބޮޑުވެގެންވޭ. ލޯބިވެތި އިއްޒަތްތެރި އަޚުންނާ އުޚްތުން، އެހެން ވެގެން ކީރިތި ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވައާލިހި ވަސައްލަމް ރަމަޟާން މަހުގަ އެ ޤުރުއާން ތިލާވަތު ކުރެވުމަށް އިސްކަން ދެއްވާ. ޖިބްރީލްގެފާނާ އެކުގަ ކޮންމެ ރަމަޟާން މަހެއްގަ އެ ޤުރުއާން މުރާޖަޢަ ކުރައްވާ، މުޠާލަޢަ ކުރައްވާ، ޖިބްރީލްގެފާނަށް އެ ޤުރުއާން ހުށައަޅުއްވާ، ކިޔަވާ ވިދާޅުވާ ކަމުގަ ވާރިދުވެގެން އައިސްފަވޭ. ހަމަ އެހެންމެ، އެކަލޭގެފާނު ދުނިޔެ ދޫކުރެއްވި އަހަރުގަ ރަމަޟާން މަހުގަ ދެފަހަރަށް ޖިބްރީލްގެފާނާ އެކުގަ އެ ޤުރުއާން މުރާޖަޢަ ކުރައްވާ، ޤުރުއާން ހުށައަޅުއްވާ، ކިޔަވާ ވިދާޅުވި ކަމުގަ ވާރިދުވެގެން އައިސްފަވޭ. ސަލަފުއް ޞާލިޙުން އެ ޤުރުއާނުގެ މެދުގަ ރަމަޟާން މަހުގަ ޚާއްޞަ ސަމާލުކަމެއް ދެއްވަނީ ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ ފަރާތްޕުޅުން ވާރިދުވެފަވާ މި އަސަރުތަކަށްޓަކަ. ކީރިތި ޤުރުއާނުގަ ރަމަޟާން މަހަކީ އެ ޤުރުއާން ބާވާލެއްވި ރޭކަމަށް، އަދި އެރެޔަކީ ލައިލަތުލް ޤަދްރީގެ މަތިވެރި ރޭކަން ބަޔާން ކުރައްވާފަވީތީ. ސަލަފުއް ޞާލިޙުންގެ ބައެއް ބޭކަލުން 10 ރެއިން ޤުރުއާން ޚަތިމު ކުރައްވާ. ބައެއް ބޭކަލުން ހަތް ދުވަހު ކީރިތި ޤުރުއާން ޚަތިމު ކުރައްވާ. ރަމަޟާން މަހުގަ ތިން ދުވަހު ތެރޭގަ ޤުރުއާން ޚަތިމު ކުރައްވާ ބޭކަލުން ވެސް ސަލަފުއް ޞާލިޙުން ތެރޭގަ ތިއްބަވާ. އަލްއިމާމު ޝާފިޢީ ރަޙިމަހުﷲ ރަމަޟާން މަހުގަ 60 ފަހަރު ޤުރުއާން ޚަތިމު ކުރައްވާ ކަމުގަ ވާރިދުވެގެން އައިސްފަވޭ. ކީރިތި ޤުރުއާން އާއްމު އުޞޫލަކުން ބަލާފިޔާ ތިން ދުވަހަށްވުރެ އަވަހަށް ހުއްޓުމަކީ ރަނގަޅު ކަމެއް ނޫން. އެހެން ނަމަވެސް، ޢިލްމުވެރިން ވިދާޅުވެފަވަނީ، ބަރަކާތްތެރި ވަގުތުތަކުގަ، ބަރަކާތްތެރި ތަންތަނުގަ އެ ޤުރުއާން ކިޔެވުމުގެ ފުރުޞަތު ލިބިއްޖެ ކަމުގަ ވާނަމަ، ރަމަޟާން މަސްފަދަ، މައްކާ ފަދަ ތަންތަނުގަ އެ ޤުރުއާނުގެ ޚާއްޞަކޮށް ހެޔޮކަމުގެ ފުރުޞަތެއް ލިބިއްޖެ ކަމުގަ ވާނަމަ، ކީރިތި ޤުރުއާން ވީހާ ގިނައިން ކިޔެވުމަކީ އެއީ ހުއްދަވެގެންވާ ކަމެއް. ބައެއް ބޭކަލުން ޢިލްމުގެ އެހެނިހެން މަޖިލީސްތައް ދޫކުރައްވާ، ހަމައެކަނި ކީރިތި ޤުރުއާނަށް ހުސްވެވަޑައިގަންނަވާ. އެހެންވީމަ، ލޮބުވެތި އިއްޒަތްތެރި އަޚުންނާ އުޚްތުން، ރަމަޟާން މަހަކީ ކީރިތި ޤުރުއާނުގެ މައްސަރު. އެ ޤުރުއާން ކިޔަވާ، އެ ޤުރުއާން މުރާޖަޢަކޮށް، އެ ޤުރުއާނުގެ ޙުކުމްފުޅުތައް ދަސްކޮށް، އެ ޤުރުއާނާ އެކުގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ވަގުތު ހޭދަކުރަން ޖެހޭ މައްސަރު. އަޅުގަނޑުމެން ވާން ޖެހޭނީ އެ ޤުރުއާން ހެޔޮގޮތުގަ އުނގެނި، އެ ޤުރުއާން އުނގަންނާދީ، އެ ޤުރުއާނާ އެއްގޮތަށް ޢަމަލު ކުރާ ބަޔަކަށް. ވައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲ ވަބަރަކާތު.